မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ထီႇဝီႇ RFA ၾၢႆႇတႆးတင်းသဵင်ႈ။ ဝၼ်းထီႉ 24 လိူၼ်ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇၼႆႉ ႁွင်ႈၵၢၼ်လူင်ၾၢႆႇၵႅတ်ႇၶႄ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၼႂ်းၽိုၼ်ၶၢဝ်ႇ မျၢၼ်ႇမႃႉဢလိၼ်း ပႃးဝႆႉဝႃႈ ဢိင်ၼိူဝ်ပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ် ၼႂ်းၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉသေ ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ပူၼ်ႉပႅၼ်မၢႆမီႈ NCA တုမ်ႉတိူဝ်ႉဝႆႉပႃး ပုၼ်ႈၽွၼ်းလူင်သၢမ်ယိူင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ် ဒို့တာဝန် အရေးသုံးပါး။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၸီႉၸမ်ႈပႃးဝႆႉဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ၼႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်းၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉၼႆသေ တေၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း ၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉပိုၼ်ႉတီႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တင်ႈတႄႇလိူၼ်ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇ ဝၼ်းထီႉ 7 ၼႆႉမႃး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA တင်း တပ်ႉသိုၵ်းပူတ်းပွႆႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတဢၢင်း ပလွင်ႇ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉသၼ်ႇ လႄႈ ၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်း ဢမ်ႇယွမ်း 20 ပွၵ်ႈ။ ယွၼ်ႉပၢင်တိုၵ်းၼႆႉသေ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ပွတ်းတေႃႉသၢင်ႇ မၢင်းၵုင်း ပၢင်သႃႇ ပၢင်ၸၢမ် ႁိမ်း 4000 ၵေႃႉ လႆႈပၢႆႈယၢၼ်ႁိူၼ်းယေးတီႈယူႇ။ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်လူင်ၾၢႆႇၵႅတ်ႇၶႄ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၼႂ်းၽိုၼ်ၶၢဝ်ႇ မျၢၼ်ႇမႃႉဢလိၼ်း ဝၼ်းထီႉ 24 လိူၼ်ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇၼၼ်ႉဝႃႈ ငဝ်ႈငုၼ်းတိူင်းသိုၵ်း ၸဵင်ႇႁွင်ႇဝၼ်းဢွၵ်ႇ သူင်ႇလိၵ်ႈထိုင် RCSS မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 12 ဝၼ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈထွႆထွၼ်တပ်ႉ ဢွၵ်ႇပိုၼ်ႉတီႈပၢင်တိုၵ်း။ ၾၢႆႇ RCSS သမ်ႉဢမ်ႇယွမ်းထွၼ်သေဢမ်ႇၵႃး သိုပ်ႇထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းထႅင်ႈလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၼႃႈလိၼ် ၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင် ပိူင်ငဝ်ႈပိုင်းလၵ်းမိူင်း ဝႃႈၼႆ။ လွင်ႈၼႆႉ ၾၢႆႇ RCSS လၢတ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆ NCA ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈတတ်းမၵ်းတီႈယူႇၵၼ်ဝႆႉ ၸူဝ်ႈၵႃႈဢမ်ႇၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃ တင်းသိုၵ်းတဢၢင်းယဝ်ႉ တိုၼ်းတေသိုပ်ႇယူႇၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆ။ ၾၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းတေၼိမ်သဝ်းၼၼ်ႉ သူင်ႇႁႅင်းသိုၵ်း ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ တေၶိုၼ်ႈတၢင်းၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ တေၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉ ၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၸိူဝ်းတူင်ႉၼိုင် ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်း ဝႃႈၼႆ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈပၼ်ႁႃၼႆႉသေ ၽူႈထတ်းထွင်လိၵ်ႈ ဢေႇတီႇတႃႇ ၶူးႁိုၼ်းၵႃႇယၢင်း လၢတ်ႈၼႄတၢင်းႁၼ်ထိုင်မၼ်းၸဝ်ႈ ၼင်ႇၼႆ။ ၼႂ်းငဝ်းလၢႆးၼင်ႇၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်း မိူဝ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းတႆးလႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းလွႆ တႄႇပဵၼ်ပၼ်ႁႃၵၼ်ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းသင် ၶဝ်ၵႄႈလိတ်ႈၸွမ်း။ ယူႇတီႈတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းသင်ၵွတ်ႇပႂ်ႉတူၺ်းၸွမ်းယူႇ။ မိူဝ်ႈတၢင်းဝႃႈ ပႃႇထိူၼ်ႇၵေႃႈ ဝႆႉႁႂ်ႈၵဵင်ႈ၊ တူဝ်သတ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁုပ်ႈလႆႈသဵင်ႈ၊ မီးၵၢင်ၸႂ် မီးယိူင်းဢၢၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပွႆႇပႅတ်ႈဝႆႉႁႃႉ။ ၼႆႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈပဵၼ်ၼႃႇ၊ ၸွင်ႇၸႂ်ႈၵၢင်ၸႂ်လီ ယူႇတီႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၼိုင်ႈၸုမ်း ထုၵ်ႇလီႁဵတ်းယူႇႁႃႉ။ ႁဝ်းၶႃႈ လီထတ်းထၢင်ၸွမ်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵူၺ်းပဵၼ်ႁိုဝ်ပဵၼ် ပေႃးဢိင်ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယူႇတီႈတပ်ႉသိုၵ်း TNLA ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇႁူၼ်၊ ယူႇတီႈတပ်ႉသိုၵ်းတႆးၶူဝ်းလၢႆးၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်မိူင်းတႆးလႄႈ ႁဝ်းမီးသုၼ်ႇ ပေႃးတေၶဵင်ႈၶႅင်ၵၼ်ယူႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိုင် ယူႇတီႈတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တၵ်းတေၶဝ်ႈလေႃႇတီႈတၢင်း ၼႃႈတီႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ တၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇတင်းသဵင်ႈ တေလႆႈၵိုတ်းၶႃႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၸွမ်းတင်းသဵင်ႈ။ သမ်ႉတေႁဵတ်းႁိုဝ်ၵႄႈလိတ်ႈ၊ ၼင်ႇႁိုဝ်ထိူၼ်ႇၵေႃႈ တေဢမ်ႇလူႉ ပၢင်တၢႆးၵေႃႈ တေလႆႈၼၼ်ႉတႄႉ ဢိင်ၼိူဝ်သိုၵ်းတႆးသွင်ၸုမ်း မေႃလမ်ၼမ်ႉယၵ်ႉမိုဝ်းၵၼ် မေႃပိၼ်ႇပႆႇၼပ်ႉယမ်ၵၼ် မေႃပိၼ်ႇပႆႇယုမ်ႇယမ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၵူၺ်း ႁဝ်းၶႃႈတႄႉ ဢၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်။ လွင်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၶေႃႇမတီႇပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်း လွင်ႈငမ်းယဵၼ် ၸၼ်ႉမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၵၼ် တီႈဝဵင်းတႃႈၵုင်ႈ။ ဝၼ်းထီႉ 17 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ် ၼႂ်းသၽႃးၼေႇပျီႇတေႃႇ။ ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်မိူင်းၸိုင်ႈတႆးတႄႉ ထတ်းသၢင်ဝႃႈ သိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ ဝၵ်ႉဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်း ၼႂ်းသၽႃးသေ ၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဝႃႈၼႆ။ တႃႇတေၸွႆႈၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃၼႆႉၼႆသေ ၶွင်ႇသီႇၾႅတ်ႇတရႄႇ ႁူမ်ႈတုမ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်း UNFC ၵေႃႈ တူဝ်ၵႅမ်ႁူဝ်ပဝ်ႈ ၼၢႆးႁူင်းသႃႇ တေၶဝ်ႈယူႇၵႄႈၵၢင် ၸွႆႈထႅမ်ပၼ်ယူႇ ဝႃႈၼႆ။ ၾၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ တူဝ်ၸွမ်သိုၵ်းသိူဝ်ထႅၼ်ႈ လူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁူပ်ႉထူပ်းတင်းသွင်မူႇသွင်ၸုမ်းသေ တေယူႇၵႄႈၵၢင် ၶိုင်ၸွႆႈ တႃႇၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။